Кин вылысен кутскиз удмурт литература? Та туж капчи юан Глазкар пединститутысь удмурт кыл но литература, англи кыл группаын дышетскись нылъёслы. Чапак та нуналъёсы соос литературая экзамензэс сётӥзы. Куинь отметказы одӥгзылэн но ӧвӧл. Ну, ми сое дышетӥм ни вал бен, всё. Ортчим. Туннэ тань кӧня визьнод люкам, соосты ваньзэ сётыны, вераны лыктӥм. Удмурт кыл но литература, англи кыл — та группаез Глазкарысь пединститутын кӧня ке ар ӵоже люкало. Егитъёс мылысь-кыдысь вуо. Альбина Никанорова татын тодон-валан люкан понна мукет дышетсконниез куштӥз. Мон вообще техникуме поступить кари вал, техникум на строителя. Дышетски одӥг ар, собере мон малпай, ну, малы мон ведь нылмурт, малы мон строителя, мар-а мыно. Собере тодӥ то, что татын, милям Глаз пединститутын, сыӵе профессия вань, сыӵе специальность. Вот лыктӥ, экзаменме сётӥ и пыри, и туж данъяськисько то, что татын мон дышетскисько. Табере та нылъёс вӧзын тодон-валан люкалозы на та дыре нылпи садъёсы туж кулэ луись ӧнерчиос, удмурт кылэз тодӥсь воспитательёс. Вопрос об открытии профиля «Дошкольное образование и удмуртский язык», он постоянно витал в нашей среде. Не скрою, что на учёном совете сложно принимался этот вопрос. И, конечно, это что-то, ну, кажется что-то новым, хочется, наверное, оставаться на тех профилях, которые уже привыкли мы проводить. Но здесь, слава богу, победил разум, победил разум, и я уверена, что у нас всё получится, и набор состоится. Глазкарысь пединститут улонлэн куронэзъя ужа шуимы ке, ум янгышалэ. Ог вакытэ татын вылӥ образование сётӥзы покчи классъёсын удмурт дышетӥсьёслы. Бӧрысь потӥзы удмурт но кунсьӧр кылъёслы, нош табере тани выль ӧнер. Таиз милям луоз дошкольной но удмурт. Озьы ик двухпрофильной бакалавриат. Соос быгатозы удмурт кыллы дышетыны укмысэтӥ классозь, нылпи садъёсын ужаны. Выль группае 10 егитъёсты кутозы. Но пединститутын пусъё: кулэяськон бадӟымгес луиз ке, дышетскисьёслэсь лыдзэс будэтозы. Нош со озьы ик луыны кулэ. Уго та ӧнеръя вылӥ образование сётӥсь вуз пединститут гинэ. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртия» телеканал.